भारतेरी राजधानी दिल्ली मा जे एक रामराव बापूरे आदेशे पै, बापूरे शब्देरे पालन करतानी जे काही उमेश जाधव साहेब जे आपणे देशे देशेती आपणे से गोर समाजेना एक जाग करतानी ये पूरे भारतेमय कोनी, पूरे जगेमय एक गोरमाटी रो, सेवा भायारो जयंती रो एक मोठे स्थाने पै मनारो जो कार्य किदे, वो कार्यना आज आजी आंग आपे लोग तो 5 साल वेगे, 7 साल वेगे, पण आजी आंग ये हजारो साल चालणो, गोरमाटी राहते जी करतानी यो ना एक आशीर्वाद। आजेरे मंचे पै ये जे आपणे महाराष्ट्रेर जे आजेरे काळेमय पोहरा देवी रो, आपणे से समाजेरे कार्य करेवाळ आपणे मंत्री साहेब संजय भाऊ राठोड साहेब, शंकर पवार साहेब, आपणे रामलू नायक, बी. बी. पाटील साहेब, सिद्धलिंग महाराज, जुगनू महाराज, राम महाराज, ये सब, उमेश जाधव साहेब, सब मंच, पावन देश, पवित्र भूमि, पवित्र कुळ, जन्मभूमि, कर्नाटक राज्यमय सूरगोंडन कोपा, ये स्थाने पै भगवान सेवा भायारो जे जन्म विदो, ओसोज पावन देश, पवित्र भूमि, ओरोज अवतार लेताने आपणे पोहरागडेमय जे काही आपण सेवा भायार आपण अवतार केते ते, गौळ घरे म धनु साथ, राज घरे म सुरा साथ, गोर वटे म सेवालाल, चौथो अवतार आयूं, गोरून केसुला नाई मोरायूं, गोरू म रंग लायूं, गोरून सेन एक जाग करियूं करन कोतो। आज ओरे रामराव बापूरो अवतार, ऊ सेवा भायारो अवतार लेन आयो। अन आज आपण से मान्यवर, आपणे से नेतागणेरे मुंडे माईती सांभळे अन आपणे सेन मालम छ की ई पूरे भारतेमय, पूरे जगेमय आज जो सेवा भाया आपणेरे रोमेम रोमेमय वसरोच, ऊ वसायवाळो बाल तपस्वी रामराव बापूच। पण एक वात हरदाव छ, मार दादा म्हणजे बापूरो बाप परशुराम बापू एक वचन केतो कोतो। वो वचन मार दादा मन नेहमी केतो तो, "छोटा मुंह बड़ा घास, मुंह में नहीं समाएगा, हत्ती का वजन, मुख मुख डूब जाएगा, गुरुमुख तर जाएगा। ईश्वर को न जानने वाले मुख नहीं, वो नरक का घर है। सदगुरु सेवालाल बाबा का अवतार हो चुका है, वही आके धर्म का निशान फड़काएगा।" आज वो धर्मेर निशान आपण तांडे तांडेम देखाचा। आज ई दिल्ली लुगुस कोनी, दिल्ली रे बाहर परदेशेम बी सेवा भायान आपण जे पुचायचा, आज वो रामराव बापूर कृपा ती आपण आज आते लुगुस आयचा। आपण से काही प्रश्न सांभळे, बापूर जे काही इच्छा रा, आज जे काही 2020मय पैल जयंती मनाय, ते पैल जयंती टाइमे पै जना बापूना आता लायर, जना शंकर पवार साहेबन हाम राते 1:30 वाजे लुगुस लीलावती हॉस्पिटलेमय रा। वदन घणो दुखेरो वदन, म्हणजे आसो म शंकर पवार साहेबन केला कोतो की आपण बापून काय आपण दिल्ली ले जायर चेचा, तू ही काही दिले पै वात करन मतले, आसो मनी काही मत ओमय घालेस। पण बापू काही कच, तू शंकर पवार साहेबन तू परवाती जल्दी आजो कलागो। जल्दी आजो। अन हम दोईर बी मने मा आवगो तो बापून तकलीफ दे छे, रकार देव। पण बापू लगेच दी घंटा, 4 वाजताच उठतानी बापू कच, सेवा भायारो आपणेरो झेंडा लागरोच कलागो, आपणेरो नेता लगारोच। वो झेंडा सारू आपणेन जाव लागे न कलागो, ई जीव कनाई आदाय कलागो, जीव ए कही छे आज न सवार छे। पण भगवानेरो झेंडा लागणो होता आपणे जाणो, ई घणो गरजेस छे। आज तळमळ अन आसो एक विश्वास, जेको सेवा भाया कवडा मोटो देव छ। ई आपणे सेन समजन लेवणो खूप मोट गरजेस। आपण आपणे समाजेमय घणे काही आपण से देखरे छा, पण शेवटी भजनेमा केमेले चा, आपणे सात समुद्रे पर मला छेचा, सेवा भाया आवडा गोरुम देव छेचा। आवडा देव ये आपणेरे कुळेमय आपणेना आंबळे मळमेलोच। जना एक 2017 रो एक भाषण मन, बापूरो एक संदेश मन एक खूप आजी आठवण आवच। जना परभणी जिल्हामय जगन्नाथपुरी शंकराचार्य आणि बापूरो एक कार्यक्रम लेमेले ते। जना वो कार्यक्रम में बापू एक भाषण कीधो तो। ओमय को तो बापू, सेवा भाया आऊ करण को, गोरूम रंग लाऊ करण को। सेवा भाया आऊ करण को, गोरूम रंग लाऊ करण को, फुरसत कोनी मळी सगुणी माया, सेवा भाया आवगो, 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 आवगो करण पाच अवतार करी। आज ऊ सेवा भाया आपणे रामराव बापूरे स्वरूपेमय आपणे मळो। जना आज आपणे सेवा भाया रोमे रोमेमय वसमेलो छ। बापूरो एकच ध्येय र, एकच उद्देश र, मार गोर समाज, ई जो काही राने वनेमय, जंगल खोऱ्यामय, दर्या खोऱ्यामय, जे गोर गरिबीमय जे काही वसमेलो छ, जे काही ओर गरिबाई छ, ई हटणो, मार बाल बच्चा मोठे मोठे पदे जाणो, मार बाल बच्चा आमदार होणो, खासदार होणो, मंत्री बनणो, ई घण मोठ ओरी इच्छा रेती ती। घण तळमळेती वो एक 2015 मय जना बापूर जन्म सोहळा पोहरा देमय मनाय ते, जना ई हनुज भाषण अरदास कीधो तो बापू। आज वो अरदास, वो आज खरोखर व्हेती दिसारी छ। आपणे समाजेमयती मंत्री बनरे छ, खासदार बनरे छ, आमदार बनरे छ। पण वो आजी आंग मोठे आमदार खासदार बने सार आपणेन सेती मोठ एक मुठीमय रेणो सेती मोठ गरजे छ। आज आपणेरो फायदो ले सार, जसो आपणे संजय भाऊ राठोड साहेब को, शंकर पवार साहेब को, उमेश जाधव साहेब को, आपण वेगवेगळे पार्टीमा, वेगवेगळे एमा एकदम मोठे बनो। पण जना समाज हितेर वात आव छ, जना समाजेरो प्रश्न आव छ, जना समाजे पै आंगळी उठ छ, जना आपणे समाज आपणे सेन एक जाग रे सेती मोठ गरजे छ। तालिया, तालिया, तालिया। ई वात आपणे सेन ध्यानेमा, मनेमा अन आपणे रोमे रोमेमा वसाय सेती मोठ गरजे छ। आज आपणे पोहरादेवीमय अन आपणे पोहरादेवी समाजेमय जना समाजेना आपण कती कती आपण से देखते आहे की जे जे क्षेत्रेमय जे जे आमदार, खासदार, मंत्री गोरमाटीन एक बदनाम करमेली ती की वा गोरमाटीन कोई पिसा देनाके, दारू देनाके, बोटी देनाके, तो ई समाज आपणे संशयी वेगा। पण आजेर समाज आज ये परिस्थितीमय रेगो कोनी छ। अन ये परिस्थितीमा आगे बी आपणेन रकाडेर छेचा। ओर सार आपणे सेना ये सेवा भाईरे रामराव बापूरे बोलेमय आपणे सेना रेणो लागे। जना 2008 मा नंगारा भवनेरो उद्घाटन विदो। ओरे बाद 2023 मय सेवा ध्वजेरो कार्यक्रम विदो। अन आज 2025 मय जना मोदी साहेब नंगारा भवनेरो उद्घाटन करेना। जो कार्य जे महाराष्ट्रेमय संजय भाऊ राठोडे साहेबेर नेतृत्वेमय जे काही बापूरे आशीर्वादेती विदो, आज वो जनसंख्या समाज देखताने, जे समाजेम एक जागृती निर्माण विदी, ऊ देखताने आचे आचे नींद वडगी छ, समाज आज जागृत वेरो छ करताने। तेमा आजेरो पोहरादेवी जे देवळेरो विकास, नंगारा भवन, जे काही कार्य संजय भाऊ राठोड कीधो छ, वसो हर राज्यमय, हर देशमय आपणे नेता बांधताने आपण से करी चाय, से वेन आपण एकजुटीती रही चाय, से सेवा भायारे वचनेमय आपण से चाली चाय। सेवा भाया ए घणो मोटो देव छ। ओ देवे आवडा आपणे गोरमाटीन देव ए जगेमय आपणे कदी मळेवाळो छेचा, रामराव बापू श्री को देव मळेवाळो छेचा। ई वात, ई वचन, ई मत तमेना सेना, ए ओ पे भरोसो करताने तमेना सेना पूछू। आज ई जो सेवालाल जयंती ये दिल्लीरे ठिकाणे पै आपण से मनाय, अन आता जे से काही आमेले छ, अन आताती जे काही देशे देशेरे मोबाईलरे, टीव्हीरे माध्यमाती जे सामळरे छ, ते से गोरमाटीन, से गोर समाजेन, से बंजारा समाजेन, याडी मर्यामा, सेवा भाया, रामराव बापू, तमार बाल बच्चाना आचो शिक्षण दो, आपणेरे संस्कृतीना, आपणेरे कल्चरेना, अन आपणेरे संस्कारेना तम से आचो जतन जर रकाडे, तो वन केमेले छ जेरो जतन छ, ओरो वतन छ। तम तमार वतनेना जतन रकाडे सार इसे कार्य करियो, तो याडी मर्यामा, सेवा भाई, रामराव बापू, तमे कुणसेही वातेर कमी कोनी पडे द, तो केमेलो छ।